Qu'èra lo filh del diable. E lo drac, figuratz-vos que fasiá de missants torns. E aviá fèrme dracons, que dins lo país, lo paire drac lor aviá conselhat de se maridar amb la filha del país, e que lo jorn seriá òme, e la nuèch seriá drac, e se cambiariá en fòrça causas. En chaval, aquí, a la Calquièira, mès se podiá cambiar en fial, se podiá cambiar en fòrça causas. En moton? En moton, tanben. Ah oui, en moton, tè. A la Ribièira, aquí, i aviá un òme que s'apelava lo Caussenc. Aviá de fedas. E un ser, en clauent son tropèl, n'aviá pas gaire, lo monde, n'aviá pas qu'una quinzena de fedas. E compta sas fedas, e li mancava una. Oh, dièt, paura bèstia, se serà perduda pel travèrs. Alara quita barrar l'estable, e davala pel travèrs, davala, davala, davala. E al cap d'un moment, entendèt quicòm que remenava dins un bortigàs. Tè, mès aquò's la miá feda, aquò's lo meu moton. Oh, paura bèstia! Alara se sarrèt, e lo moton èra tot enramolhat dins la romesa aquí, e lo degatgèt, e aviá las patas en sang. E dièt, paura bèstia, te vau portar, ieu te portarai. Alara lo carguèt sus l'esquina aquí, las doas patas de davant, las doas patas de darrèr, lo carguèt sus l'esquina, e tornèt montar pel travèrs. Solament, a mesura que montava, mai montava, mai lo moton pesava. E pesava, aquel moton, pesava, ne susava lo paure bogre. E tot d'un còp, s'entendèt una votz de l'autre costat del travèrs, que disiá: «Au dracon! D'ont siás, dracon?» E lo moton qu'èra sus l'esquina levèt lo cap e respondèt: «Soi aicí que trantòli, sus l'esquina del vesin.» L'òme prenguèt paur, atrapèt lo moton e lo gitèt dins lo travèrs. Mès lo moton toquèt pas tèrra. Se demesiguèt en fum, una vapor de sofre, e totjorn aquel rire, aquel rire del drac que se ris del monde quand lor jòga de torns. Ha, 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 ha! E voilà, lo conte del moton.